Muihki laikra nani, Dawan latwanka laka man nani kumi bani wal ban kabia pyua banira. Dia dukia ba karnika bri kaia sip sa, yawan nanira Gâd latwan wan kaiki ba wina saitra wan lakaia? Sip kabia ki prura ba mihta, apia kaka trabil nani ba mihta, siknis nani ba mihta, kwala apu ba mihta, rau sauhkanka ba mihta, yawan nanira saitra wan lakaia Gâd latwan wan kaiki ba wina? Roman ra ulban wauhkataya sapta ka 8, vers ka nani 35 bila wisa: Diara kumi sin apu sa yawan nanira Gâd latwanka laka ba wina saitra wan sakaia. Gâd latwanka laka ba tara sa, latwanka laka ba sip aihka takras, ban kaiara ban kabia. Diara kumi sin apu sa, muihki laikra, Gâd latwanka laka.